Se kedas katak tuir loloos ne'e, servisu atu komesa loloos mak kuandu ita sai ona membru plenu. Esforsu barak loos duni, iha preparasaun, iha servisu preparativu sira-ne'e todan, maibé kuandu ita sai ona membru plenu, nia todan até liután. Tanba ne'e mak presiza duni servisu liñas ministeriais ne'ebé ke metin liután, para depois asegura katak ita-nia servisu responde ba, ou hala'o atividade ASEAN nian karik, ita hotu-hotu la'o ho pasu ida forte liu, para depois la kauza buat ne'ebé ke sai fali todan ba rejiaun. Mas ne'e ita tenke fiar katak ho ita-nia prosesu tomak, ita aprende buat barak, ita mós komprometidu katak ida-ne'e, ita tanba hanesan ne'e. ASEAN la'o, sasán barak la la'o, se la la'o, membru sira halo sasán kleur uitoan, ita la'ós halo de'it be ita-nian mak tarde, lae, ne'e kauza ba rejiaun tomak. Ita mós tenke rekoñese katak ASEAN rasik iha país balu nia faze de dezenvolvimentu la hanesan. Ne'ebé sempre iha tratamentu espesiál balu, até iha karta ASEAN rasik hatete iha ne'ebá, ba akordu ekonómiku sira-ne'e, sira bolu fórmula minus X. Fórmula minus X ne'e atu hatete katak país sira ne'ebé ke iha nia prosesu dezenvolvimentu rai-laran sei ladún avansadu liu kompara ho sira seluk, iha tempu liután uitoan para bele ajusta. Mas buat ida di'ak ne'e, agora ita uza sistema, por ezemplu, ba komérsiu nian, ba custom, ita uza sistema ASYCUDA, ASYCUDA husi United Nations Trade and Development, ke sistema ne'ebé ke ASEAN mós países balu uza, ne'ebé ida-ne'ebá ita asegura ona interoperabilidade ba ita-nia komérsiu sira. Ne'e hanesan vantajen boot ida. Agora, presiza tan buat ki'ikoan, ita presiza kompleta atu, por ezemplu, ita tenke, no fim, tenke join, sira bolu ASEAN Single Window, ita-nia National Single Window mós uza sistema ne'ebé ke país balu uza. Ne'e mak ha'u dehan aliñamentu, buka armonizasaun ba sistema ne'e importante. Ne'ebé ita-nia prosesu sira-ne'e hotu, reforma ne'ebé ke akontese, asegura mós sistema ne'ebé aliñadu. Ita hakarak liután investimentu ba ita-nia rekursus umanus, tanba presiza duni ema ho kapasidade aas liután uitoan, para depois bele diskute. Tanba la'ós de'it atu implementa programas de'it, programas ou vizaun sira ne'ebé ke ASEAN eziste ne'e, ne'e rezulta husi diskusaun entre Estadu membru sira. Entaun ita mós hakarak ita-nia ema, neste momento ita iha, ita la'ós la, ita-nia kapitál umanu, de vez em quando, agora barak tan de'it ona, ita iha ita-nia timoroan sira ne'ebé ke iha oportunidade ba eskola iha rai sira ne'ebé ke ko'alia inglés, ba iha Austrália, Estadus Unidus da Amérika, ba Inglaterra, Filipinas, iha rejiaun, Singapura, ne'ebé ita iha rekursus umanus sufisiente, talvés la hola parte de sistema nia laran, maibé ita iha, para depois bele mós kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál, e neste kazu, ba ita-nia integrasaun rejionál nian.